Buăl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơkuh kơ đĭ đăng bơngai mơ̆ng. Năr phet pơdơh năr 'nâu kơ ih thoi yơ? Juăt noh, lăm jơ 'nâu, bơngai nai năm chă ngôi wă chă tơdrong pơdơh, mă lei đei tơdrong tơplơ̆ dơ̆ng jơ̆ lơ wơ̆t, dah năm chă ngôi brŏk lu bơ̆n pă kơ đei 'bôh gleh lap hloh. Noh jơ̆ yua kơ lu bơ̆n chĕp ba lơ dêh tơmam đơ̆ng tơdrong hiơ̆k tơtăm. Lăm đon lui kư̆m thoi noh, lơ bơngai lăm lu bơ̆n oei tôi tơ hơngiĕng kơdŭng pŭ pơm tơdrong 'lơ̆ng gleh trăp, tơchĕng khan kơdih kăl kơ pơm lơ tơdrong 'lơ̆ng lei 'mơ̆i trŏ hăm Pơlei 'Lơ̆ng. Năr 'nâu, lu bơ̆n athei hơdai sơng iŏk minh hlak hla ar wĕ gĭt kăl wă năm truh anih pơdơh gĭt kăl tơpă. Păng minh tơmam chĕp ba đĕch ih kăl kơ chĕp ba trŏ jơ̆ jơhngơ̆m lui gơnang. Hiôk chơt kơ ih truh tơ bŏl đak 'mêm mơnat. Năr 'nâu, năr 30 khei 4, năm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Bơyan pơdơh tơ bŏl đak 'mêm mơnat. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch oei hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ bơ̆n, na Sư pơklaih. Yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Yêsu tơpă, na Sư mơnat. Ưh kơ sĭ bơ̆n gơh klaih kơdih ôh, mă lei tơdrong noh Sư ăn đĕch. Yua kơ thoi noh, na bơ̆n 'nĕ kơ pơang kơ đe khan bơ̆n kĕ kiơ̆ tôm tơdrong juăt na bơ̆n klaih. Êphêsô chăl 2 trong 8 truh trong 9. Bơyan pơdơh hiôk hơiă hloh mă inh đơ̆ng đei trŏ jơ̆ kơplah yak năm 'măn ăn kơdih kâu. Tơpă, inh ưh kơ đei hlôh thoi yơ jơ̆ tơdrong pơdơh, 'nao plơ̆ng păng rơhâu hiôk trŏ kơ tơm tơdrong. Dĭng truh kơplah yak mơ̆t lăm trong yak năm gĭt kăl 'nâu, tơdrong pơm kơ tơdrong yak năm jing phara trŏ jơ̆ bŏl đak đei hơnăn 'mêm mơnat. Rŏ lăng ih kư̆m đơ̆ng hlôi mơ̆ng kơtơ̆ng. Noh jơ̆ minh anih ataih hơdrô̆. Pơlei jê̆ hloh kơ bŏl đak 'nâu jơ̆ minh pơlei tih anăn jơ̆ Adrin. Rŏ lăng ih kư̆m đơ̆ng đei trong năm ngôi tơ anih noh bơih. Kơdih kâu inh ưh pă đei nă hal kiơ hăm tơdrong jrông jrang păng tơdrong arih hăt hot 'bơ̆t đoh dơ̆ng bơih. Rim wơ̆t truh tơ noh na wih brŏk, inh đei 'bôh kơdih jơhngơ̆m gleh pă kĕ. Mă khan kơplah 'nao yak truh tơ bŏl đak 'mêm mơnat, inh đei tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai chông tơ'bôh juăt jê̆, anăn Sư jơ̆ Yêhôva, bơngai chông tơ'bôh trong kơ inh wă kơ inh huay kơ wơl jrok. Đơ̆ng rŏng inh yak năm chă ngôi tơ ter đak tơsĭ, ăn kơ dôm đak poh yă rơngơp tak tơpang jơ̆ng hoh, inh đei jet kơdih hloi, yua kơ liơ kơdih đei ăn akâu jăn hrăt hrot dêh hnang hăm dôm tơdrong jang 'lơ̆ng thoi noh. Lăm jơ noh lăm tơdrong arih, inh đei hiơt bơih kơ chăl nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơnă kơdih đơ̆ng pơhrăm kơplah 'nao lui kơ Kră Yang. Bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch oei hiôk hăm 'Bok Kei-Dei, yua kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ bơ̆n, na Sư pơklaih. Yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Yêsu tơpă, na Sư mơnat. Ưh kơ sĭ bơ̆n gơh klaih kơdih ôh, mă lei tơdrong noh Sư ăn đĕch. Yua kơ thoi noh, na bơ̆n 'nĕ kơ pơang kơ đe khan bơ̆n kĕ kiơ̆ tôm tơdrong juăt na bơ̆n klaih. Êphêsô chăl 2 trong 8 truh trong 9. Inh đei hiĕk kơdih kâu yua kơ tơdrong lui ngeh đơ̆ng adrol ki, khan kơdih athei adrin kơdih lei na trŏ hăm Plei 'Lơ̆ng. Noh lei lăi thoi hơmon tơdăm hơmet đing đak 'lơ̆p đei jơhngơ̆m pran năm chă ngôi tơ đak kơtah Niagara jăng tih. Sư lăng hơlen đak kơtah tŏ sĕt na đei pơma khan: Inh tơchĕng kơdih gơh hơmet anih 'nâu. Tơpă jơ̆ minh tơdrong tơchĕng hăt hot, mưh lăp lu bơ̆n lui tơpă khan Kră Yang kăl kơ tơdrong tơgŭm đơ̆ng bơ̆n. Păng thoi noh na tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư ưh pă đei gĭt kăl bơih. Inh hlôi đơ̆ng tơdrong tơchĕng lơ̆k hơkok kơpal chuh păng sơng iŏk pơklaih jơ măt 'năr wă mơ̆t 'brêng hơdah 'brê jăp kơ plĕnh. Đĭ kơ anih păng kơtơ̆ng đak poh yă pơm kơ inh hlĭch lăm bơhngol, inh kơtơ̆ng re jơwa minh nơ̆r pơma đơ̆ng bơngai chih Thomas Merton mă inh đei hiơt hiong. Bơngai lui ưh kơ trŏ jơ̆ bơngai pơm lơ tơdrong 'lơ̆ng, na jơ̆ bơngai sơng iŏk tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah noh hloi, inh mơn 'bôh hơnă kơjăp lăm đon tơchĕng inh đei pơpơ̆ dêh. Tơmam blŭng a pơchah trŏ jơ̆ tơmam đơ̆ng pơsei kơ tơdrong pơang. Kiơ̆ jơhngơ̆m pran kơdih, ưh kơ đunh, inh 'bôh kơdih nhen thoi oei hơoei tŏk bŏk tơmam pơchah pơchek. Tơdrong 'nâu đei truh thoi yơ? Lăm jơhngơ̆m inh mơn ưh kơ hơđơ̆ng tŏk bŏk lăm tơdrong pơchah pơchek păng tơdrong chôk hal anat kơ wă tơ'bôh. Blư thar, inh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r bơngai, ngơk lăng tơ kơpal. Inh 'bôh tơpang ti tih đơ̆ng bơngai chro tơ ala wă hiong inh tơ kơpal hlôi kơ chuơh. Sư pơma: Năm tơ âu, oei đei lơ anih 'lơ̆ng mă ih ưh tim mă 'bôh ôh. Năr mơ̆t kơplah bơngai chĕp ŭnh lăm hơdrung, inh nhen thoi minh 'nu bơngai 'lơ̆p hreh hreh yak kiơ̆ đơ̆ng rŏng sư. Kơdih akâu inh đei tơ'blŏk khan inh gơh lui gơnang kơ bơngai chông 'nâu. Đơ̆ng rŏng kơ noh, bơngai băt tôm nơ̆r pơma bŏl đak 'mêm mơnat. Tơdrong inh lăp jơ̆ pơhrăm wă kơ hlôh nơ̆r pơma noh păng yak kiơ̆ kơ jơ̆ng bơngai kơpal chuơh. Kơplah yak năm adrol kơ inh, sư đei hue lăng tơrŏng, muh măt sư găm đơ̆ng tŏ sa, sư hiĕk iĕm dim. Inh đei mơn lăm jơhngơ̆m kơdih ưh kơ trŏ jơ̆ tơmoi chă ngôi blŭng a đei chrok kơ trong 'bơ̆t dâu. Sư hue tơnai, păng inh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r bơngai re jơwa lăm kial tơhlu đak tơsĭ hơdar: Nơ̆r Ih jing ŭnh kơđeng kơ jơ̆ng inh, nhơk pơchrang ăn kơ trong inh. Hơri So, chăl 119 trong 105. Kơplah jơ noh, inh băt khan rŏ lăng inh gô jing kon pơlei 'bơ̆t anih noh, anih teh 'mêm mơnat 'lơ̆ng rŏ 'nâu. Băt kiơ, minh năr ayơ kơnh, inh gô gơh pơm bơngai jang chông tơ'bôh kơ Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang gơh găt, bơnê kơ Ih, yua kơ tơdrong rơngei gĭt kăl mă Ih 'măn ăn kơ kon năr 'nâu. Kră Yang ơi, apinh tơgŭm kon achăng tŭk dôm tơdrong pŭ trăp, dôm tơdrong gleh lap, kơplah kon nŏng kơ adrin wă kơ jing trŏ. Dang ei, kon apinh sơng iŏk hla ar, wĕ đơ̆ng đon lui wă yak lăm tơdrong pơdơh tơpă lăm tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Ih. Apinh chông anhăk kon, pơchrang kơ trong kon hăm nơ̆r Ih, păng tơgŭm kon băt gơnang đĭ jơhngơ̆m anih tơpang ti gơh găt đơ̆ng Ih. Hơpơi kơ tơdrong hiôk hian đơ̆ng Kră Yang pơgơ̆r jơhngơ̆m kon đơ̆ng dang ei truh ning mônh. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu tơ'blŏk kơ lu bơ̆n khan tơdrong rơngei jơ̆ minh tơmam ăn gĭt dêh, păng lăm trong yak năm đon lui kư̆m thoi noh. Tơdrong rơngei ưh kơ truh đơ̆ng tơdrong lu bơ̆n adrin hơmet ming dơ̆ng chăl arih bơ̆n mă 'lơ̆ng tôm. Tơdrong rơngei tơpă lăp truh kơplah achăng dôm tơdrong pŭ trăp wă rôp iŏk tơpang ti bơngai chông tơ'bôh tih hloh, Kră Yang dŏng pơklaih lu bơ̆n. Dah ưh pă chơchă plei 'lơ̆ng hăm tơdrong jang 'lơ̆ng, 'noh kư̆m jơ̆ kơplah lu bơ̆n gơh pơklaih wă yak lăm anih pơdơh tơpă. Bơhngol lu bơ̆n ưh pă đei tơtăm kơ dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, inh pơm tam đei tôm ưh, na gơh đei hiôk hian lăm tơdrong 'mêm mơnat tôm mah đơ̆ng Sư. Hơpơi lăm năr gĭt kăl 'nâu, ih kư̆m chă 'buh tơdrong rơngei păng hơđơ̆ng đĭ jơhngơ̆m 'bơ̆t tơter tơdrong mơnat ăn. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih jc@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.